BJP tei CPM yakarwi chini Tipra Motha bai samung kaham khainai, CPM yakarwi chini Tipra Motha bai samung kaham khainani bagwi Bubagrano chubanani bagwi phainai rokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Hai rokno chini CPM yakarwi BJP yakarwi phainai chini takhuk chwngno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. BJP yakarwi CPM yakarwi. Sara Tipra Mothani ebong Central Committee ni President bo tongo, MDC rok tongo. Poriskar ang sanai, ani jotodur khobor borok tini joining rwnai, ebong kisu borok abo 2 mas ni age se Bengaluru ni phaio. Bengaluru ni phaijak, election ni ageo borok Bengaluru thangjak, hoitoba oboidho samungo jorito wngwi kharjak bo tongo. Election ni pore chwng abar sorkar jodio, chwng MLA wngya phano elaka o kwlai tongwi chini sangathon mojbut wngmani borok tai waisa kiphilwi phaiwi ebong bibinno sorojontro khlaiwi borok ebong rangni phadio kwlaiwi BJP rok rang gwnang, BJP rok bibinno bhabe rang bai chini borok rokno tabukbo obabni sujuk lagwi, osikitoni sujuk lagwi borok jebabe sorojontro khlai tongo, kendro scheme, rajya sorkarni scheme bai, Riyang Adim Jati rokni je scheme rok bai, kendroni je prokolpo rok bai obo khlai tongo. Ang khwnakha kisu contractor rok ani YTF ni kisu chwrai rokno, hoitoba borok to active kwrwi, kintu ekdino borok chini YTF ni songothono tongmani bibinno daityogo, kintu ek der bosor jora borok activities kwrwi ebong field o moidano kwrwi, erpore bo ang mone khe obo Bubagrani warriors, jehetu poila borok khaijak, ang abono 100% mani. Phiyaba ei jaga o je bortoman poristiti o tongwi borok je prosasonno, ADC government no je bonnam khlaiwi, CM prokolpo riya, CM accept khlaiya, bibinno program o Bubagra phai manjak phai, obo to ani matter ya. Obo chini authority ni matter, Bubagra chini supremo, Bubagra no ani koktwi cholina, obo sami ang Bubagra ni koktwi cholio. Ang Bijay Kumar Rangkhal ni koktwi ma cholinai, party ni joto party ni kaisa ideology tongo, norok kaham khe sio. Tipra Motha, Tipra Motha ni ideology chini gothontontro plenary o je swnamjak tongo, o gothontontro mutabek party ano president rikha. Agami dino sector bahai, primary bahai khe khainai, onchol bahai khe khainai, block committee bahai khe khainai, par BC ni kaisa khe lai khlaijaknai salaijak. Ang nono tini poriskar sana naio, noni social media-r madhyome. Tipra Motha jara koyekjon borokni bekti bishesh bai choliya, Tipra Motha samogrik bishoy bai cholio, Tiprasa rokni uddesho no twi samung tango, ebong ei je thangnai rok contractor ni oro rang lakha, hor hopung MLA bai thangwi function khlaikha, wahan chaha, chuwak bwtwi lwngkha, borok hoitoba chuwak ni nesa bai obo wngkha, koyekdin pore abar Tipra Motha phano thangmano. Ang siya tabuk borok kochok, borokni prochar wngkha 300 family twi thangnai. Chwng tini 53 family lakha, borok jodi 5300 family lapha, ani kuno abo Tipra bo bai khe lakha, ang khobor lai tongo. Ebong jara thangnai rok, borok kichu khlai manya, ani elakani netritwo tong Behari Boishnab tini oro tongo, Jatindra Tripura tongo, dirgo din TUJS amol theke chulge party khaijarok, ani man of the head of the department rok party ni activities gwnang rok ani loge tongo, ang nirboy agami dino songothono mojbut wngnai, block committee kwtal khanai, ebong joto elaka o BJP ni je corruption, BJP ni je durniti, borok je election age je protishruti sabka sath sabka bikas, borok bo saphai ma tongo, lama kwrwi, twi kwrwi, rega kwrwi, je borok sa rega 340 taka khlainai, tabuk porjonto Bidhan Sabha ni pore rega kwrwi, nyajjo mulo dam niti kaisa bibinno issue, bibinno issue. Ei issue twi chwng moidano nang khlai tongo, ebong borok twi hai khlai phai tongo, tini 53 poribar phainai, aro 553 poribar phano wngmano, aro 93 poribar phainai, borok thikhe nisi khnaka, obo kuno osubida kwrwi. Borok o olpo somoini bagwi election no target khlai, voter rajniti no borok siya, kisa misa rang poisa ni binimoye borok phaljak kha, hoitoba bul bujabuji wngnai, abar kiphilwi phainani bo chance tongo, ang khnakha tabuk. Omo hai khlai choli tongo poristiti, kaje kuno obo osubida kwrwi. Hamba sir. Sir, chwng to thanai talsa swkang bo nugwi mankha nini oro bazar hatio je joining program, tini bo baba hai kheno khlaijagwi tongo. Tini tei khung bwswk nukhung tei khorok bwswk voter phaikha tini? Tini total BJP ebong CPM dono party ni mili 53 family, 130 voter chini Tipra Motha phaio, Bubagra ni ideology no hamjago, Tipra Motha no hamjago, Tiprasa rokni hamkrai sai manani hi, oro BJP yakarwi chini Tipra Motha. Hwnkhe sal tei kaisa swngmung je salnwi saltam swkang chwng nugwi mankha, nini 49 Samonu o YTF rok jeta resignation rwi, nini sinimung bwla sagra di. Ani bung Boniswari Tripura. Nwng bo kamini? Ang Rajdor BC, Bonodar Waja parani. Chwng to chwng tini nugwi mankha je BJP yakarwi Tipra Motha o bana rom phaimani. Tamo kha domung tongwi nwng tini phaimani kwlaikha? Actually, ang dirghodin 2018 hoite 2023 obdi ang BJP ni samung tangwi kha. Kintu ang je BJP tangnani bagwi je 56 ani vote kendro khlaio, ang oroni sabhapati. Ang onek samung kam khlaikha, kintu ang samung je khlaimani nukmani je ani Rajdor area ni bagwi je lama ang dabi bo khlaikha, tai ani para rokni bagwi ang current, electricity ni bagwi demand bo khlaikha, tai twi ni bagwi ang demand khlaikha, kintu lama aswk bo khlai rwjakya. Kintu matro chini MLA bai chwng ang salikha, borok khai sao sanction ong paijak lama, kintu tok 2018 hoite 2023 pi paikha, tok pojjonto lama swnam rwjakya. Kintu ang onek nije nije chinta khaikha, chini je Tiprasa rok tongnai, chini je parani lukurok bo tongnai, ang tamo khai samung tangnai ba. Kintu ang nije nije no chongkha, kono ang party no bo dus riya. Ang nije je samung tangnai khe chini tribal ni bagwi samung tangnai hwnkhe ang kichu nang Tipra Motha sara ani kono kwrwi ang uansukha. Jeto chini Tipra Motha rok wngkha chini bokong bwra rok se, bo eto chukchuk salai mano. Party hwnkhe uno uno dophani borok bo tongo. Kintu borok bai salai hwnkhe bujiyo bujiya. Haini bagwi ang nije decision nakha haino. Ang tini ani under o voter phaikha 56 family, 130 voter. Tabo Tipra Motha phaiwi bahai khe mane phainai salo bahai khe samung rok khainai Tiprasa rokni bagwi? Motha party ni decision. Tamo borok samung khlaidi hwnkhe bo ang khlainai. Kintu borok to party to decision nanai. Tamo bo jaga o ano nanai. Ang to samung khlainani already ready. Chini Tiprasa rokni bagwi. Bahai ma tongkha tini? Ang tini hai onek khusi, ani je loge phainai rok onek onek khusi. Ang matro ani je Tiprasa rokni bagwi samung khai tongnai chini Bubagra. Ang onek Facebook o nugo, YouTube o nugo, onek ang hamjakha chini hani Bubagra jebabe samung khai tongo. Tai chini MLA hoite MDC hoite je Bidhan Sabha ni borok jebabe Tiprasa rokni bagwi dabi demand khai tongo. Ang onek nugwi hamjago. Ang ani je loge phainai rokno ang onek borokno bujaiwi chini je Tiprasa rokni bagwi Bubagra jebabe kam samung tangwi tongkha, ang borokno bujai rwkha. Borok bo onek ani kokno biswas khaio, borok bo ani loge no tongo. Chini Samono Village Committee ni Chairman Ayong Behendra Tripura, aboni loge phai sophaijak tinini pandago chini borom gwnang, chini borom gwnang Block Committee ni Vice President, borom gwnang chini Ayong Bihari Bishnoi, bolobo khum ebong beisri